Setelah nuntu mba'a da wara di rawi ke, ake ke wara ke karawi nahu. Nahu rau ke, alhamdulillah, setelah losa ndadi guru honorer re, ake wa'ura raka karawi ni, tukang parkir di uma saki, kanggihi salaho rau ja ni. Kone ede re, alhamdulillah lenga e. Daripada ndadim guru honorer, sekali tolu wura rakam gaji, de tahop ndadim tukang parkir aka uma saki ede ni. Pala bau losa kai ndadi honorer? Biasa lenga, beda pilihan politik, ede kalosa kai ba dou nahu aka sekolah lenga e. Midi, midi, midi. Batup nahu nggomi lenga e. Ti edam nahu ke? Au nggahi si doho politik, batum nahu. Caki ede, batum nahu, caki ake, batum nahu, ti wara tola. Ti edam sana nahu re? Wa'ura raka karawi, raka gaji wali. Ti ca'um nggomi ro? Banyak orang yang tidak sesuai dengan kemampuannya, mereka hanya manggut-manggut, iota, iota, lalu dikasih pekerjaan. Ede re balagu e, nggahi Malaju e. Wati si iota, wati si kodu-kodu re lenga e, wati loa ngaha lenga de. Nahu au lenga janji wali kai ba dou politik ke, oto wali ke lenga janji kain ke. Tampu'u kain karawi, kadua kain oto, katolu kain ari nahu doho di tau karawi. Nggara ba oto ra karawi, urusan to'i bagi Ruma ede ni, janji Ruma ka lebih pasti daripada janji politik e. Aina sampe nggomi pede re kecewa mu. Wati, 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 wati. Ain wa'a kantu'u nahu di dunia kemiskinan nggomi re. Tahora, level nahu wa'ur level nggomi beda ake ke. Nahu wa'ur lu'u di dunia politik, nggomi re tukang parkir pa wa'un. Ti ca'u nahu, ti ca'u batu nggahi nggomi. Wati ca'u nahu, ake dunia nahu. Wati jap ne'e pangaru rau, nahu sebagai lenga re kawara wea, dahu adek santunuk di ncai ma nira. Ede pa ngoa kai nahu re lenga, pala wara haba ma caru ke lenga e. Di nahu ke, wara dou ma saruncu walik aka karawi nahu aka uma saki ka. Lain ma saruncu la ese la awa re? Ha, iyo, iyo. Ma la ese la awa re. Awi didin de 19 detik ma viral. Ake samani 30 detik wali ma viral ke. Paina re, saruncu karai pa di uma re ni. Au kombi saruncu karai di uma saki re ni. Ndake ambina nggahi ade pasien ma sabua ka. Au ipi kai sahadu eli dou ma supu ke Ruma e? Eli supu ra eli au ake Ruma e? Wati baden dou ma wunga saruncu karai re. Oh, lu'u wali eli pasien ma sabua re. De da maja, ti bae poda co'on panan doho e. Sama poda pa lao binatang lenga, ti bae co'on panana. Wati bae poda na. Pai rumpa ba nahu, wa'ur tonda sesem nahu loko na. Aina lenga e. Bau? Wati jap lenga, kombi ndaka ke isi doho ke lenga e, ore lalo dahi bojor mina saruan sehingga mesin pana. Isi doho re bela a, bela a baba. De iyo lenga, ma'alumu mesin Honda, ngaha panan ede, ngaha ipi rain, labo ku sahadu na e.